Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Йӧллы дунъёс усемен гуртоос бадӟым ыштонъёс адӟо. Поттэм ваньбурзы туж пичи дунъяське. Та муген Элькун кенешон ортчиз Вавож ёросын. Нош Эгра ёросын Годэкшурысь ужбергатӥсьёс азьланезлы бадӟымесь ужпумъёс пукто. Кудо йырзэс йылто, егитъёслы улон коркаос ӝуто. Пхенчханын Олимпиадае пыриськись Россиысь спортсменъёсты дурбасьтыса, Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь пиналъёс биатлонъя ӵошатсконэ пыриськизы. Муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссылы кулэезъя уждун уг тыриськы. Со сярысь вераз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Соослэн шоро-куспо уждунзы ог 25 сюрс манет. Озьы пичи уждуно удысэ кужмо менеджеръёс лыктозы шуыса оскыны уг луы. Соин ик куноез чиновникъёс мукет ӧръёсын но тыршоно луо. Югдурез тупатыны юрттоз ужбергатонын кутӥськись сӧзнэт. Кин усто проект кылдытӥз, элькунэ инвестици вайиз яке коньдонэз шыръяны быгатӥз, солы премия сётӥськоз. Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев Сочиын ортчем форумын улосъёслэн тӧрооссылы йӧллы дунъёс пумысен югдурез чакланы куронэн вазиськиз. Со сярысь Александр Бречалов озьы ик вераз радиоэфирын. Элькунлэн кивалтӥсез та пумысен шуиз: асьме шаерын йӧл поттон валтӥсез луэ бере, туннэ кылдэм югдурын возёсъёсты ватсаса юрттэт сётыны чакламын. Йӧллы дунъёс пумысен Элькун тӧро тулыспал кутсконын ай гурт возёс удысын ужасьёсты люкалляз. Ватонэз ӧвӧл, туннэ гуртоос бадӟым ыштонъёс адӟо, угось поттэм ваньбурзы туж пичи дунъяське. Соин валче йӧл дунъёсты элькунамы 21 манетлэсь улӥе уз вуттэ. Со сярысь верамын вал Вавожын ортчем гуртоослэн кенешазы. Ужрадэз ортчытӥз гурт возёсъя элькун министерство. Азьланьтоз Роман Вагинов. Тани та интыын выль ферма ӝутыны кутскимы, ивортэ «Горд Октябрь» эштосэн кивалтӥсь Леонид Кузьмин. Но матысь дыре ужъёс йылаз-пумаз вуозы шуыны уг луы, коньдон уг тырмы. Могӟетъёс кылдыто йӧллы усем дунъёс. Котькуд литрысь гуртоос туннэ 8 манет ышто. Кылем аре нош йӧлзэс 30 манет котырын вузало вал. Раз дышим вал ини сыӵе дунъёслы ведь. Умой вал и техника но, калыкъёслы но зарплата умой тырком вал. Ну и приходится, что в основном милям али техникаен басьтӥське ни. Строительствозэ ми, конечно, ум дугды. Та выллем югдур быдэс Приволжск федерал округын, озьы ик матысь улосъёсын. Йӧл дун кулэсмыса асьме шаермы гинэ толэзяз 200 миллион манетсэ ыштэ. Ӧнерчиос валэктэмъя, мугез одӥг. Асьме рыноке кысатэм йӧл ваемын. Солэн дуныз нош туж ичи. Соин сэрен ик усе гуртын кыскем йӧллэн дуныз. Ваньмыз будэ, топливо будэ, электроэнергия будэ, а йӧллэн дуныз кулэсме. Озьы не должен луыны. Али ужало роботъёс с 10-го года. Соослэн дунзы одӥг кадь. Хоть ми роботысь вузаськом, хоть мукет фермаысь вузаськом, потому что дун одӥг кадь мынэ. Кыӵе амалъёс туннэ кутӥсько югдурез тупатон вылысь, гуртоослы ивортӥз Ольга Абрамова. Кемалась ик ӧвӧл сое гурт ужъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъяны юнматӥзы. Со верамъя, туннэ йӧл дунъёс 21 манетлэсь улӥе уз ни усе. Со сярысь огкылэ вуэмын йӧл поттӥсь заводъёсын. Со сяна, элькунмы нимысьтыз юрттэт курыса кун кивалтэтлы вазиськиз. Первая — это наша просьба была. Вторая просьба. Конечно, мы попросили, чтобы приложили максимальные усилия для регулирования ввоза сырья для производства молочных продуктов и для ввоза молочных продуктов импортного производства, в том числе белорусского, с ограничениями, с квотированием. Со сяна, 200 миллион манет ватсаса висъямын йӧл субсидиослы. Ужпум капчи ӧвӧл, но вань та дыре кутӥськись амалъёс юрттозы гуртоослы тулыс ужъёслы дыраз дасяськыны. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Номыр шоры учкытэк, азьланезлы бадӟымесь ужпумъёс пуктэ Эгра ёросысь Годэкшур гуртысь Лекомцевъёслэн семьязы. Ог 10 ар талэсь азьло соос бырон калэ вуэм гуртэз улӟытӥзы шуыны луоз, ужан интыос кылдытӥзы. Нош кемалась ик ӧвӧл улон коркаос ӝутыны басьтӥськизы. Бырись гурт выль сямен улыны кутскиз. Нош ваньмыз Лекомцевъёслэн семьязылы луыса. Ог 10 ар талэсь азьло соос татын асьсэлэсь производствозэс усьтӥзы. Нырысь вал сизьым ужасьсы, табере 200 пала. Та нуналъёсы Эгра ёросысь Гудэкшур гуртысь Лекомцевъёс фермазэс сиё-дано усьтӥзы. Адӟем карымон хозяйстволэн уженыз тодматскыны ёросысь кивалтӥсьёс но, элькунысь гурт возёсъя министерстволэсь куноос вуылӥзы. Та гидзэс Лекомцевъёс 2016-тӥ арын асьсэ коньдонэнызы пуктыны кутскизы. Татчыозь ми всё поголовье наращивать карыса улӥмы. Тани туннэ нуналлы ми фермамес тырмытӥмы. Туннэ нуналлы милям 168 йыр пудоосмы, скалъёсмы, порозъёсмы, вань курегъёсмы, курегъёсмы милям где-то 300 штука, ыжъёсмы вань, ыжъёсмы где-то кызьы ке 40 котыр. Фермер семьялэн азьпал малпанъёсыз бадӟымесь: гужем эшшо 100 йырлы ферма ӝутозы, матысь дыре 1000 пала курег ваёзы, ыжгид пуктозы. Кулэлыкез вань. Производствоязы кутӥськись йӧл, кузятэм, курегпуз, сӥль — ваньмыз асьсэлэн. Та дыре Гудэкшурын ӧнерчиослы, гуртын улыны малпасьёслы улон коркаос пукто. Со понна 120 музъем кесэгъёс люкылэмын. Тани таиз юртын Нина Шишкиналэн нылыз улоз. Со али Ижкарын улэ но ужа, пе, но бадӟым мылкыдыз дораз берытскыны. Татын производствоын со ужалоз, татын милям местаосмы вань, стабильная зарплата. Туж ик шумпотса ми татын ужаськом. Али ведь кыӵе урод уж но шедьтыны. Тем более тани милям татын улон коркаос пукто. Ми туж ик та уж бергатӥсьмылы довольны, бен шумпотӥськом. Куинь выль ульчаосы ву но дыкужым ёрос администрация кыскоз, нош чагыр эстӥськонэн элькун кивалтэт юрттоз. Гуртлэн азинскемез туннэ валтӥсь ужпумъёс пӧлын. Юрттэтъёс но чакламын. Туэ арлы егит ӧнерчиослы улон юртъёс пуктонлы элькун коньдэтысь 100 миллион манетлэсь трос уксё висъямын. Нош грантъёслы 20 миллионлэсь ятыр. Ватсалом на, Гудэкшурын асьсэлэсь турмаршрутсэс но усьтыны чаклало. Со «Гудэкшур гурезьёс» нимо турбаза луоз. Елена Егорова, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэт но Россиысь туризмъя федерал агентство куспын ӵош ужан сярысь тупан кыл гожтэмын. Сочи форум улсын ужрадын ужкагаз улэ киныртэмъёссэс пуктӥзы улослэн тӧроез Александр Бречалов но Ростуризмлэн кивалтӥсез Олег Сафонов. Со быдэсъяськем улсын промышленной туризмез азинтонъя программаос дасян уж мыноз. Со понна улосын ваньбуръетъя инъет кылдытон бордын ужалозы. Озьы ик методика ласянь ӵектон-дэмланъёс гожтэмын луозы. Быдэс Россиын промышленной туризмез вӧлмытон понна ӵош ужрадъёс ортчозы. Промышленной туризм — со туристъёсты али ужась яке азьвыл ужам предприятиосын тодматон. Удмуртиын та удысэз азинтон понна луонлыкъёс бадӟымесь, пусъемын вал тупан кылэз юнматон вакытэ. Со улослэн экономикаысьтыз бадӟым табышо удысэзлы пӧрмыны, озьы ик мукет удысъёс понна адӟем кармон луыны быгатэ. Чакламъёсъя, промышленной туризмлы инъет выллем луыны быгатозы ожгар тӥрлык поттон но соин герӟаськем, та вакытэ юн азинскись военно-промышленной но патриотизм мӧръя туризм. Толэз келязы, тулысэз пумитазы. Можга ёросын улӥсьёс шутэтскон нуналъёсы «Табань 2018» шулдыръяськонэ пыриськизы. Кватчи гуртын ортчем вӧй келян ужрадын пӧртэм пумо шудонъёс, ӵошатсконъёс радъямын вал. Ой, нош татын, тӥ кыӵе татын мукет вал но. 5 килограмм пельмень. Ӵушконэз но ломайыз но вань-ваньзэ ог вераны. Кватчи гуртын ортчем ӵошатсконъёсын тужгес но кужмооссэ, ӝог бызьылӥсьёссэ, тужгес но кырӟасьёссэ но эктӥсьёссэ быръизы. Кин пуклёез кыдёкегес сэрпалтоз, кин тыро-пуэз ӝутканы вормоз. Та ӵошатсконъёсын воргоронъёслы кужымзэс мертаны ӵектэмын вал. Нош егитъёс аспӧртэмлыко хоккеен шудӥзы. Шайба интые покчиослэн шудон кубиксы кутӥськиз. Шулдыръяськонлэсь палэнэ ӧз кыле покчиос но, соос понна нимысьтыз площадкаос ужазы. Кырӟаса-эктыса шудӥзы но валэн ворттылӥзы. Вӧйдырез келяса, Инмарлы оскисьёс кӧс утёнэ пыризы. Таиз визян Быдӟым шуыса нимаське. Со тужгес кузез но чурытэз луэ. Сизьым арня кыстӥськоз но Быдӟым Пасха нуналэ йылпумъяськоз. Кӧс утён — со кӧё-вӧё сиёнлэсь куштӥськонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Визян вакытэ нырысь ик астэ урод ужъёслэсь утёно, тросгес вӧсяськоно, керетонлэсь возиськоно, индыло черкын ужасьёс. Кӧс картовка, ӝожон, куасьтэм нянь, бакча сиёнъёс. Михайло-Архангельской соборысь трапезнойын кӧс утён вакытэ валтӥсь сиёнъёс. Кӧё-вӧё сиёнэз, сиён-юонэз, курегпузэз, сӥлез, йӧлэз, чорыгез Быдӟым нуналозь пӧраськонын уг куто. Ческытатон понна яра чечы, емышъёс, варенья сиыны. Кӧс утён герӟаськемын Иисуслэн пустыньын 40 нунал ӵоже сютэм курадӟыса улэменыз. Сое буре вайыса, Инмарлы оскисьёс дышем сиён-юонтэк улыны быгато. Котькуд адямилэн Инмар доры сюресэз аслаз. Соин ик кӧс утён но оскисьёс понна вӧсяськон но умой ужъёсты лэсьтон дыр. Адями тыршыны кулэ умойгес кариськыны, ӟечгес кариськыны, куштӥськыны аслэсьтыз, шуом, урод сямъёсызлэсь. Котькуд адями асьмеос сьӧлыко адямиос, котькуд нуналэ асьмеос сьӧлыкаськомы, соин ик со сьӧлыкъёсмылэсь куштӥськыны, со мед юрттоз шуыса асьмелы сётэмын сыӵе визян дыръёс, пост шуиськом, великий пост. 20-тӥ тулыспалэ Кун Кенешлэн юртаз Горд Армилэн 100 ар тырмонэзлы сӥзьыса ожгарданлыкъя урок ортчоз. Ужрадэ вылӥ дышетсконъёсысь студентъёс, пӧртэм мерлыко огазеяськонъёсысь егитъёс пыриськозы. Люкаськемъёс азьын вераськозы Россилэн геройёсыз, пӧртэм ожмаськонъёсы пыриськем улосчиосмы, парламентысь депутатъёс. Бадӟым саклык висъяськоз егитъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонлы. Адями мед дась луоз, мед тодозы тоже, кинъёс асьмелэн вань геройёсмы, кыӵе историямы вал, и со Государственный Совет, именно со правовой, шуом, организация, кудӥз сётэ учкыны, валэктыны адямиослы, что со адямиосын ӵош ужало. Удмуртиын атыкай музъемез утисьёслэн нуналзылы сӥзьыса патриотизмъя акци кутскиз. Со улсын элькунысь бадӟым классъёсын дышетскисьёслы Совето Союзысь режиссёрлэсь Владимир Роговойлэсь «Офицеры» фильмзэ возьматъялозы. Сеансъёс ортчылозы кинотеатръёсын но ёросъёсысь культура юртъёсын. Кино кутскон азьын школьникъёс быдӟым атыкай ожысь ветеранъёсын, туала ожмаськонъёсы пыриськемъёсын, озьы ик полициын но Росгвардиын ужасьёсын пумиськозы. Акцие 400 школаосысь 17 сюрслэсь ятыр пиналъёс пыриськозы. Следствия улосвыл управлениын тыршисьёс атыкай музъемез утисьёслэн нуналзылы сӥзем ужрадъёссэс мытӥзы. Та арняе трос пумо ужрадъёс ортчытыны чакламын, нош шутэтскон нуналъёсы Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры ожгарчиослы, геройёслы сяська керттэтъёс понӥзы. Озьы ик следствиосъя управлениын егитъёсыз тыршисьёс анткыл сётӥзы. Управлениын кивалтӥсь Владимир Никешкин пусйиз: ӧнер удыссы капчи ӧвӧл, кутэм катъёсты валаса ужамез кулэ каре. Сӥё-дано ужрад бере егитъёс ветеранъёсын ӵош тхэквондо ӵошатсконъёсын асьме спортсменъёс понна висьыны мынӥзы. Следствия улосвыл ёзэтлэн кивалтӥсезлэн кубокез понна нюръяськизы элькунысь но бускель шаеръёсысь нылъёс но пиос. Ӟырдыт ӵошатсконъёсын вормисе потӥзы удмурт спортсменъёс. Нош Пхенчханын Олимпиадае пыриськись Россиысь спортсменъёслы дурбасьтыса быдэс кунын сямен Удмуртиын но пӧртэм акциос мыно. Кылсярысь, Ижкарын хоккеистъёс нимысьтыз Алина Загитовалы дурбасьтыса флешмоб каризы. Можгаын улӥсьёс но флешмобе потазы, инбаме пельтэм шаръёсты лэзизы. Нош Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь пиналъёс биатлонъя ӵошатсконэ пыриськизы. Три, две, одна. Ваньмыз зэмос ӵошатсконын кадь: старт, куас сюрес, винтовка, финиш. Кудӥгез усе, султэ но, нош азьлань шыртэ. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаын тазалыклы сӥзем месячник азьланьтӥське. Со улсын ортчытыны пусъем ужрадъёс пӧлын куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс. Дышетӥськом пиналъёсты соревнованилэн правилоосызлы, кызьы соревнованиос ортчыло. Озьы ик биатлон ӵошатсконъя ортчытъяськом ыбылӥськонзэ но, выдыса но ыбылӥсько, сылыса но ыбылӥсько, кык огневой рубеж. Кельше нылпиослы? Ярато. Пырисько шумпотыса та соревнованиосы. Тямысэтӥ классысь Алексей Осотов эшъёсыз пӧлысь ӝоглыкеныз висъяське. Ӵошатсконъёсын нырысетӥ интыозь ӧжытак гинэ уг вутты, но кыкетӥ инты — со пияшлэн зэмос результатэз. Таяз радэ но ассэ усто возьматӥз. Стартысь потыкум лыжня туж умой вал, куасъёс туж зол мынӥзы. Ыбылӥськыкум ваньзэ йӧтӥ. Бон куать пол вал. Школа биатлонэ витетӥысен 11-тӥ классысь пиналъёс пырисько. Таяз радэ пиналъёс куас вылэ Пхенчханын ортчись Олимпиадае пыриськись Россиысь ӵошатскисьёсты дурбасьтыса султӥзы. Зар-Медло школа ёрослэн спорт улоназ азьмынӥсьёс радын. Дышетсконниез йылпумъямъёс Россия но дунне чемпионатъёсын но пыриськыло. Тренер Нина Данилова трос нылпиослы спортэз гажан мылкыд пыӵатыны быгатӥз. Дышетэм пиналъёсыныз табере ачиз но данъяське. Тани мынам али пияшке одӥгез тоже марымын но выступать карылӥз, чемпионат мирын но, по горному беген но, лёгкой атлетикен но, али тани тоже Санкт-Петербурге чемпионат Россие мынэ. Мукетыз нылашке тоже туэ, кудӥз быдтӥз, это, лёгкой атлетикен али ветлӥз Чебоксарые, ньылетӥ инты басьтӥз. Одӥгез тани тоже биатлонын нылашке выступать каре, это, тоже ветлӥз ини, потаз ини чемпионат Россие. Кин тодэ, оло, та пиналъёс пӧлын но чемпионъёс луозы. Со понна луонлыкъёс но вань. Уката ик кемалась ик ӧвӧл гуртысь куасэн ветлонъя трассаез прожекторъёсын югдытӥзы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ тань ваньмыз. Ӟеч луэ.